Iko, Dok? Hah? Iko ruangan dosen kah? Yo, iko kaba. Tak mah kaba, eh. Tengok kasi. Cek mahasiswa lain yo siko nah. Sia lu, den lu? Lu lah. Hah? Lu lah. Lu lah ang lu. Hah? Lu lah ang lu. Den lu. Di baju ang ba, beko ang namarahi dosen. Ke kemeja gua. Tapi den ndak do kemeja. Pek lah. Hah? Pargunduang balu ti mahasiswa, burutu lati tenggoyong keja, muruti jorong kajai dak palu tari tingkoto baru, ruku jarna putu simprah tutra. Punggung baru ti jambunin batinjang, barjuang barsama mahasiswa, suku junar kutu jorong kajai. Wak. Mantaan skripsi, Pak. Mantaan skripsi? Iya, Pak. Turunan lah tas ko ka bawah, babulu encik mato Pak caliak mah. Tas a nan babaok mahasiswa. Batarompa. Ya, bawah. Oh. Mahasiswa. Namo sia? Ido Godok. Ido Godok. Ko manga jan ko? Ah, buek cilapuk bantuak ko. Mantaan skripsi, Pak. Mantaan skripsi, caliak. Oh, ya. Nah, lah cabiak-cabiak ah. Skripsi tentang Ko yang Perairan Gunung dulu, judulnya? Apa? Perairan Gunung Mengalir. Ndak, Pak. Ah, judul lo? Runtuhnya Pohon. Runtuhnya Pohon. A nan Pak kecek ko. Judulnyo Runtuhnya Pohon. Di siko ado diplomasi rumah ketek di siko ko. A hubuangnyo rumah jo apo? Jo rumah ketek ko, runtuhnya pohon ko, kan ndak ado. Iyo kan, rumah membutuhkan pohon, Pak. Tapi delegasi air kan ndak ado. Nan pertama sekali sistematis, diblok dulu. Nah, nan kaduo bab duonyo ko adalah pencairan. Nan katigo, bab tigonyo beko. Iyo, baru, Pak, beko kan bab 2 kan ado. Alah, iko gambar rumah ketek dang ko, a hubuang? Ndak ado hubuang ko. Agaknyo di siko kan beko ado bangunan ketek di siko ciek lai beko, Pak. Ha, ko filosofi tak ado lah. Runtuhnya pohon tu, Pak. Ha, filosofi. Yo, tapi kan ado aponyo, Pak, eksklusif siko, Pak. Eksklusif tu lah kudian dilatakan eksklusif tu. Lah kudian di ending. Ndaknyo kalau eksklusif bisa di awal beko, Pak. Ko bab 1 ndak salasai mintak ko urang. Bapak, yang Pak tunjuak dulu, yang Pak arah dulu apo? Apo kito buek uraian bab 1-nyo ko, penyerahan kepada edukasi. Bab 2-nyo ko baru hasil penelitian awak. Nan katigo, referensinyo dari ma? Dari pustaka ma, Bang? Biak lah ndak tangkok uwok. Ndak do tangkok-tangkok awak lai dah, dari pustaka Larmi, Pak. Larmi nan di ateh tu adiak dek Apak tu, pustaka tu palsu sado tu. Ndak bisa dia pi ambiak ciek tu dah. Ha, ko ma ko? Cairan edukasi ndak ado bauraian saketek lah. Judul sajo nan banyak, uraian ndak ado. Cairan sadang mengeras kini, lupo wak buek di siko di bab, iyo, agiahlah batu es di siko. Nah. Nah, agiah paangeknyo siko sakali. Batu esnyo di bab 6, Pak, ko, di bab 6 batu esnyo ko. Kesimpulan ma? Iyo lah, tapi kesimpulan tak ado. Harusnyo awak nan mambaco ko mangarati, Wak. Ko bab 1-nyo ko pendahuluan, Pak. Wah, kalau kesimpulan ko di awal wak buek. Iko pendahuluan namonyo ko. Sudah pendahuluan ko sakapur sirih. Sudah sakapur sirih, beko kata sambutan dari kepala dosen. A ko dari pembimbing siko, pembimbing se ndak kenal wak. Sia nan bimbing wak tu, Wak? Sia namo Pak? Ndak kenal wak tu. Ulang baliak. Pai pulang. Ulang baliak, pai pulang. Ko ndak skripsi namo ko. Tu main-main wak kuliah namo tu. Allah, Allah. Pai pulang lah. Astagfirullah, baru dapek mahasiswa antiak ko, Pak. Wah. Ndak terima, Pak, skripsi, Pak. Pulang, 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 pulang lah. Ya. Oh, bulu mato Pak caliak ah. Patang si Namiak batik ko lo. Si Cupin batik ko lo. Si Rosda batik ko lo. 15 tahun semester lah, astagfirullah. Banyak, eh? Hah? Baa? Lai ndak pamareh? Ndak, panakuik. Gartak sajo. Den yang kecek apa den dosen tadi, ama den rektor, dia apa? Den kecek ko apa den rektor? Hah? Den mamak den rektor. Mamak? Ah. Pak. Skripsi, Pak. Iya. Skripsi. Iya, Pak. Awak yang si Rio, Pak. Rio, ya? Iya. Kamanakan Pak Suhendri Pahmi? Iya, iya. Yang rektor, Jorong Kajai? Iyo, rektor, Pak. Rektor, Pak. Kan sanak. Iyo, baliau kan rektor juo. Iyo, sanak awak tu, Pak. Ah. Jadi, kok dapek kan lancar siko, Pak. Jan sampai ado halangan tu, Pak. Yo, Apak ndak bisa diumbuak-umbuak bantuak iko. Hah? Apak jan diumbuak-umbuak, lah. Diumbuak-umbuak, mentang-mentang rektor mamak awak tu, diumbuak-umbuak Pak, jago. Ndak bisa. Nah, Pak cek dulu. Iyo. Dan ndak bacilapuk, apo, Pak? Skripsi, Pak. Ko skripsi ni mah ko, ado foto-foto tu ko. Itu, Pak, kan penelitian tentang foto, Pak. Oh, penelitian foto. Fotografer, ya? Iyo, Pak. Baru bantuak iko pakaian. Kemeja, Pak, rapi, Pak. Yo, kemeja rapi, buah baju tak pasang ciek juo. Ah, topi baa pulo, astagfirullahaladzim, bantuak preman ketek. Hah? Bantuak itu nan Pak ajan dulu, tata krama di palajaran PMP dulu. Ado baraja jo Pak 2 SKS tentang PMP. Buah baju dikenakan, topi dikemukakan, ndak baitu dulu. Ko ka balakang topi. Ha, ko foto ko. Iyo, Pak. Harus sasuai jo datanyo ko. Ko ndak sasuai jo data, ko namo Naimah. Iyo. Ha, di siko barek Saprudin ujuang. Iko ayahnyo, Pak. Oh, ayahnyo. Iyo, Pak. Memang diedukasi di hitam putiah foto ko? Iyo, Pak. Nyo kan perbandingan, apo, judul awak kan perbandingan foto lama dan foto baru, Pak. Tapi babnyo harus diterangkan dalam babnyo itu, perbandingan antara foto hitam putiah dengan foto kekinian. Itu harus dibandingkan. Kalau iko bacampur sajo ko. Ko warna, ko hitam putiah. Kalau hitam putiah, hitam putiah aja sadonyo. Ah, warna, selain warna kan tu. Judulnyo perbandingan, Pak. Iyo, perbandingan, tapi fotonyo jadi campua-campuan. Ko dari Enam Sukin, oh, yang languak, aku basapain ko. Jadi ko urang ko nyo badiak kakak. Kakaknyo beda. Ko ado wak oleh-oleh apo stek dari butik, Pak. Apak ndak bisa diumbuak-umbuak. Nah, Apak ndak bisa disogok-sogok. Kalau penelitian tentang fotografer, ko carilah fotografer nan ado di Solok ko kasadonyo, teliti baliak, baa caro mambuek foto hitam putiah yang benar. Baa caro mandesain foto warna yang benar. Kemudian baa caro manempelkannyo ka album. Nah, iyo, masuakan ka pendahuluan tu sadonyo. Nah, tu beko baru dibuek di tangah-tangahnyo ko kesimpulan apo itu foto. Nah, kalimo baru foto di balakang sakali, ko ndak ado, putiah ajo, ma foto awak? Ndak ado. Harusnyo harus ado foto awak di siko, berarti ko bawa pulang baliak. Ko ndak laku doh, Pak, berarti. Apo yang dikatokan fotografer sajo ndak ado di siko. Nah. Pulang sajo lah, pulang sajo. Ndak. Apak ndak bisa disogok-sogok. Sarawa singkek salai, Pak. Boleh. Walaupun sarawa singkek, sarawa panjang, ko alah sagalo macam, bawa sajo baliak. Nah, lah, bawa baliak. Tapi kok tanyo mamak awak beko, Pak, yang rektor tu, Pak, beko. Janlah dikecekan ka inyo, yo. Jaleh inyo bakawan jo Pak. Revisi, Pak. Iyo, revisi baliak gitu. Nah. Iyo, rektor mamak ndak tau lah. Ndak ado pangana, yo, saha pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, urusan skripsi lah. Awak yang mahasiswi yang ma? Sia namo? Buk Mayang, dosen siko, Pak sia? Eh, Buk Mayang. Bu, kebetulan dia mau urus skripsi, Bu. Ambo pindahan dari Unpay Payakumbuah. Nah, dia pingin menyelesaikan di siko, Buk, di Unso. Ko skripsi, Bu. Yang dari Unpay ko kah? Iya. Tolong ambo sekali ko, Bu, alah ampiang DO, Bu. 14 tahun kuliah. Tu ma pun skripsi ko? Iyo. Baa kok dek satipih ko bana? Ko ending skripsi, Bu. Ending-ending, main filem cek Pak ko. Kini japuik skripsi yang taba tu, baok ka siko. Ndak bisa satipih-tipih ko sado. Oh, japuik ka Unpay, Bu? Japuik ka sinan. Yo, tolong, Bu, ah, Bu, pado DO lo, Bu. Capek salasaian. Turunan latas ko, babulu incek mato Pak caliak mah. Tasana babaok mahasiswa. Baju caliak lah, lah mahasiswa kah? Iyo, Pak. Tarampak Japang. Ah! Serius, serius. What's up? Ha. Kan? Ah, nan Pak kecek dulu. Judulnyo kan Runtuhnya Pohon, tatapi siko barek. Salah bayang, kan? Nan katigo, bab tigonyo beko. Iyo, baru. Bab beko kan, bab 2 kan ado. Alah, iko gambar rumah ketek dango keluar, buang. Ndak ado buang ko. Ndak, nyo di siko kan beko ado bangunan ketek di siko, cak lai beko. Ha, ko filosofi tak ado doh. Nan katigo, referensinyo dari ma? Dari pustaka ma, Bang Biak? Lah dak tangkok uwok. Ndak ado tangkok-tangkok awak lah, dah dari pustaka Lermi, Pak. Lermi ma ado teh? Cairan sadang mangareh, kini lupo awak biak di siko di bab, iyo, bab. Agiahlah batu es di siko. Nah, siko agiah pangeknyo siko sakali. Batu esnyo di bab 6, Pak, ko, di bab 6 batu esnyo ko. Kesimpulan mah, kesimpulan kan ado. Oh. Iyolah, lai, tapi kesimpulan tak ado. Harusnyo awak nan mambaco ko mangarati wak. Ko bab satunyo, ko pendahuluan, Pak. Kesimpulan ko dari awal, Pak, ko. Dari awal. Ko pendahuluan namonyo, Pak, kalau dari awal ko. Pendahuluan, Pak. Lah, ko sakapur sirih siko. Sampai kamera kedua nampak. Den nan ngecek apo den, dosen tadi, ama den. Eh, rektor, di apo? Den nan ngecek rektor ko, yo? Hah? Den nan ngecek rektor. Kan?